tawk i muhsuam awk, nautat awk. Unau, kan thu hi a zaten Pathian nih thu a then leh lai ding. Tuihni tuihchan i kan tuah mi diklo em em i, minung le minung si ko, muhsuam, nautat awk i, thah awk i, a phunphun i kan zawmtai awk mi pawl muah hi Pathian nih, thuthentu Pathian nih kan thu hi felfai zetin a then leh lai ding. Chutikah chun ninghang le riahsiat le tih mangbang zain ding si leh lai ding. Tuihni tuihchan khalah kan muh mi, kan ram sungah siseh, mun dangdang khalah siseh, duhtawk i, numei farah, pitar putar, thazang mal chak ziang thleidan lo i, duhtawk i, puarthau em em i, a nungtu muahmuah khal kha Pathian nih thu a then leh ding. Minung pawl umnâk dingah Pathian nih leilung a serhsiam i, chuih sung kan um tlâng i, kan khua, kan ram, kan miphun, nannih chu miphun dang, midum e, misen e, misantlai lo, kan muhsuam, kan nautat awk, kan kâp awk, kan thah awk. Serhsiamtu Pathian nih hi leilung a zoh tikah, a serhsiam mi le minung pawl hi ziangtin a mu ding? Mi rawkhrawl, mi hamtam, mi sualral, mi ṭhalo. Kan Bawipa Jesuh nih a chah ta mi chu, keimah nih ka lo duhdawt vekin nannih khal pakhat le pakhat duhdawt aw ton u, ti hi asi. Hi duhdawtnâk kan ti mi hi Khristian pakhat le pakhat duhdawt awknâk ding lawngah kan rak ruat theu hi. Pathian nih, Jesuh nih hi leilung tlûn a tum tikah hin Khristian rang pawl lawngah si lo, Pathian nih leilung hi a duhdawt zet ruangah, leilung minung pawl a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pêk. Muslim, Hindu e, mi niam mi tawi, keimah dodaltu, dodal lotu tin Pathian nih a thleidan rimrim lo i, a duhdawtnâk sungah kan zate kan tlem asi. Chu mi kha, kannih Khristian pawl chun hi Jesuh Khrist i sim mi duhdawtnâk kha, Khristian pakhat le pakhat duhdawt ding, biaknâk dang pawl chu hua ding tia hin kan rak ruat theu mi kha a dik rimrim lo. Kan biak mi kan Pathian nih hin kannih Khristian pawl lawng i a duhdawt lei che mi kan si rimrim lo so kha. Amah muimel keng i leilung minung muahmuah hi a duhdawt theh. Nangmah 100 ah a duhdawt vekin annih khal 100 a kimin a duhdawt mi an si ve. Tuihni tuihchan khalah kan umnâk hi rampi kan zoh tik khalah, innsung innleng ah sângka kingin, innsung minung pawl an dîr, mawtaw sung ta khal mawtaw thalang kuai in a phunphun kan umnâk, minung umnâk mun tin kim ah duhtawkin an lût an suak, kham theih si lo. Ka u le ka nau, ka miphunpi pawl, tuihni tuihchan ah a sunglawi zet mi Jesuh Khrist rundamnâk kan cho rih lo asi le, kan Bible sung kan muh mi, kum 7 harsatnâk a nêtlam i thil thleng ding mi pawl, sahrâng uktu nih hi 666 nambat a nei lo mi pawl chu ziang thil man an lei thei lo ding. Tuni ah kan rampi khalah hi tuanvo neitu pawl nih suk le so ah minung pawl an check, an dîr, an duhduh in an tuah thei. A dik, dik lo, a sai lo, an duh mi kha kai si mai. Chutin an tuah. Kum 7 harsatnâk sin ta chun a luar sinsin ding, zoman i kham theih si lo ding. Chuih mun i thuneitu bik, leilung pâr i thuneitu chu sahrâng antichrist kha si ding i, chuih diabol, chuih antichrist nih chun kum 7 harsatnâk a nêtlam ah chun nasa takin a chian ding i, Jesuh Khrist a zumtu, a si lo le 660 nambat a nei lotu chu an dîr ding i, an thah ding i, an muhsuam, an nautat ding, tihal ril rawngin an um ding. A har sinsin lai ding, a ti hrimhrim ding, Bible i a um mi si. Leilung tlûn ah zimchi bik kan ti mi hi kan umnâk USA rampi kha zoh nik u. Ram sung ah duhtawkin sukso ah an changvai mai. Democracy ram, democracy a tha biknâk ram kan ti. Ram thunei uktu nih tuah tuah kha si mai. Who care? Zo si a kiu sai, zo mitmai saw a zoh. Zoman a zoh lo, duh mi kha tuah si mai. Chu vekin kum 7 harsatnâk khalah sahrâng ti mi antichrist a duhduh in a changvai ding, a duhdun i leilung minung pawl a hrem ding. Cumi tikcu, cumi caan a thleng tikah nang le kei kan tel lo, cu ihsin kan luat theinak ding rangah cun Jesuh Khrih rundamnak, Jesuh Khrih thinglamtah par ih ka ai-aw in thi mi, in thihsak mi kha ka rangah a si. Jesuh hi keimah rundamtu le ka Pathian a si, a thihnak hi ka thihnak a si ih a thawhsalnak kha ka thawhsalnak a si tiah kan theihmi kha kan murka in kan phuak, kan thinlung in kan zum ahcun rundam nan si ding timi kha Rom a tumpi 10, a fate 9, 10 sungah fiangten kan muh thei. Ruat nik uh, tu kan dinmun ciah hi kannih Laimi pawl sin bangah Kawlram ah kan tlungkir sal ding a si le ziangvek dinmun kan si. Kan thei dah lomi ram dang dang ah in kuat si bang sehla ziang ah kan si. Hi lei lam ah, hi lei ram USA sung kan um khalah kan safe maw? Leilung tlun hah hin khoi tawk ram, khoi tawk mun khalah a humhimnak, a himnak ram um lo. Anytime, anywhere, caan tin, ziangtik caan khalah kan par harsatnak a thleng thei ringring a si. A nunnak pekin in humhimtu, in duhdawt ngamtu Jesuh Khrih sung lawngah hin humhimnak, hnangamnak taktak hi a um si. Pathian a min sunglawi si. Tuihni tuih caan ah kannih Laimi Chinmi Khristian pawl khalin kan duhdawt dingmi le kan ngaihsak dingmi hi kan kawhran sung lawng, kan miphun sung lawng kha si nawn lo. Leilung tlun ah Jesuh Khrih rundamnak Thuthang Ṭha thei rih lo minung tam tuk an um. Thuthang Ṭha sim phuan si dah lo, a na ih thil pakhat khat ruangah a thei men fang ih thei lawng. Jesuh ih Thuthang Ṭha hi fiangfel fai ih sim rih lomi minung tampi an um. Cuih pawl hnenah Thuthang Ṭha sim ding hi Chin minung nang le kei Khristian pawl ih kan na ṭuan, kan ṭuanvo a si. Kan duhdawt dingmi kha kan kawhran, kan miphun sung lawng si nawn loin Pathian thinlungput nei-in, Pathian nih leilung hi a duhdawt zet ruangah ti veng, kannih khalin Khristian cuih Jesuh Khrih neitu kan si ruangah leilung huapin kan duhdawtnak kha kan mang ve ding a si. Kan ruahnak, kan thlarau lamah, kan thinlung thuruahnak khalah a bi zetmi, a kharhkhummi sungah si nawn loin a ong awmi, leilungpi huap ih thlir thei, zoh theitu mit kan nei a ṭul. Cuih mit thawn khua kan cuan a ṭul. Kan leilung kan caan pawl, tikcu caan umdan pawl hi caan netnak lam a hla nawn lo. Tu khal hi kan leilung umdan hi zoh ne ko. Muntin kimah ralhrang, muntin kimah ral awk, kap awknak hi a rak um sin. Tu 2026 sung khalah ziangvek besia thil a thleng ding ti hi zoman kan thei lo. A ti ciami cu a thleng tengteng ding, a um tengteng ding. Kum tinin leilung tlunah thil maksak hi a tam sin, tam sinin ṭihnungza hi a karh sinsin. 2026 sung khalah rapthlakza ṭihnung thil tampi a thleng ko ding. Cucu kei ih simmi si loin kan Baibal ih sim ciami a si. Jesuh nih ka rat salnak caan a nai tikah ram khat le ram khat muntin kimah huat awk, kap awk, do awk, innsungsang khalah a ziangtin kimah lungrualnakin, a ziangtin kimah a ṭhalamnakin, a thleknak, a do awk, a thah awk, a huat awk loin kha leilung hi a khat sinsin ding. Kan Baibal a sim vekin cuih buainak cu a sang vivo, sang vivo, sang vivo ding. Netabik ah Jesuh Khrih nih cuih ral muahmuah cu a neh leh ding ih cuih ni lawngah kan kha leilung tlun buainak hi a dai lai ding. Cu ṭheh len tuah kan duhdawt zetmi, kan ziangkim, kan thinlung, kan ruahnak muahmuah, kan ngatnak, kan phunnak hi leilungpi khal hi a ti ṭheh leh ding, a kang ṭheh leh ding, a cemral ṭheh ding. Tuni tucaan ih hi ram cu a va ṭha ve, an lian ve, an fim ve, an cak ve kan timi muahmuah khal kha a ti ṭheh leh ding, kangral a si ṭheh leh ding. Cuih ni caan ah cun a siatral lo dingmi pawl cu Jesuh Khrih rundamnak a cotu nu pa lawngte hi siat thei lo, lo ral, cemral nawn lo, kumkhua lungawinak Pathian thawn nuam takin kumkhua in kan um tlang ding. Tuni ka sim mi thu hi a thulu ziang mi thu bik base ti hi nan thei thiam a har zet ve men ding. Kei khal in ka thinlung sungah hin ziang tin si maw, thil leilung tlun thil umdan pawl, minung pawl, ram uktu pawl kan muh tikah hi tin kan a suak kha si ve mai. Ka sim peh vivo mai ding. Kan umnak lei ram khalah tua mun tin kimah hin an nu, an pa, an fanote an kapsak, an thatsak, ka cak, ka thil ti, thil ka ti thei, duh tawk i muhsuam awk, nautat awk. Unau, kan thu hi a zaten Pathian nih thu a ṭhen leh lai ding. Tuih ni tuih caan i kan tuah mi, dik lo em em i, minung le minung si ko, muhsuam, nautat awk i, that awk i, a phunphun i kan zawmtai awk mi pawl muak hi. Pathian nih, thu ṭhentu Pathian nih kan thu hi felfai zetin a ṭhen leh lai ding. Cutikah cun ninghang le riahsiat le ṭih mangbang zain ding si leh lai ding. Tuih ni tuih caan khalah kan muh mi, kan ram sungah siseh, mun dangdang khalah siseh, duh tawk i, numei, farah, pitar putar, thazang mal cak ziang theih dan lo, duh tawk i, puar thau em em i a nungtu muahmuah khal kha Pathian nih thu a ṭhen ve ding. Cuih thu ṭhennak ni ah cun cun ṭih hrut le a lan i cak zet i mi muhsuam reronak thinlung hak em em kha a ti ral ṭheh ding i, mangbang vansang awlok sawngin, ningzah mualpho in Pathian mai-ah ding a si leh lai ding. Cuih tin a si ruangah tuih ni tuih caan ah kannih Khristian pawl khal kan ruahnak, kan ziang tinkim hi a sia lam, a dik lo lam, mi neh rawk, mi neh, midang pawl, mi ni neihsiah pawl siatsuah, mi ralnak, mi thatnak, mi huatnak, dik lonak thawn nung tum loin, dik le fel ten, ding fel ten, Pathian mai-ah, minung mai-ah tangdor ten nung ko uh si. Cucu kan thu ṭhen bawi nih kan thu pawl a ṭhen tikah, a maika kan ding tikah, leilung tlun i kan tuarnak, kan harsatnak pawl muahmuah kha Pathian nih in nem ding i, kan mitthli tlak mi pawl in nulsak ding i, cun ah cun famkim em in kan um tlang leh lai ding so khaw. Kan Chin mi pawl hi kan umnak tin kimah lungawi diriam in kan um ngah hrimhrim lo. Israel santhuanthu vek thawn kan si ko. Israel pawl khal mun khatah nuam takin kum reipi, caan reipi an um ngah hrimhrim lo i, mi kut tangah, sal ah, muhsuam, nautat mi ah, mi i thah mi ah an um leuhleuh. Kannih Chin mi pawl khal minung kan si ve ko na, kan note ihsin fimthiamnak ṭha ten zir ngah lo. Kan umnak Kawlram sung khalah zalen takin um thei lo. Khual kan tlawng, kan tlawngnak tinkim khalah zalen takin kan um thei lo. Leilung tlun mi muai um duhnak hi ram nuam ram ṭha kan thleng tik khalah zalen tak lungawi diriam takin kan um thei lo. Kan um zik mang kan ti ah hin ṭihphannak phun kan parah a thleng ko. Bawipa, nangmah lawng kan lo ringsan. Bawipa, nangmah lawng kan lo ringsan. Na bawmnak kan lo ngen. Tuini tuicaan ah kan umnak leilungpi ah kannih Chin mi pawl khal harsat mangbang ṭihphan tuarin muntin kimah kan um tlang. Bawipa, na minung Israel pawl khal an santhuanthu ah muntin kimah ṭih le phang in mi sal, mi i thah mi a phunphun ah harsat an tuar. Kannih Chin mi pawl khal kan note ihsin thawk tuini tiang suk le so ah kan tlan, mi khua mi ram khalah nuam le lungawi ten kan um thei ding mang kan ti khalah ṭihphannak phunphun thawn kan khat. Mi kut tangah na tuan khung, na tuan har kan tuan. Bawipa, nangmah in na thei. Kan umnak muntin kimah na ming sunglawitertu, na na ṭha tuantu, na thuthang ṭha karhzaitertu Lai miphun, Chin miphun si dingah in mang sinsin aw. God, Bawipa, nangmah cu kan Pathian na si. Jesuh mingin bawmnak kan ngen, Bawipa Pathian. Amen. Ngawi.